Baengh orn yietc zungv zuangx cien mienh muoz oc. Yiem gormx naaiv lungh ndiev, ih hnoi lengc jeiv nyei gapv norm video fungx faaux naaiv bun yietc zungv mienh muoz mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx eix duqv zuqc muangx wuov deix aqv, lomh nzoih bieqc daaih caux jienv muangx oc. Ih hnoi naaiv se mbuo mienh nyei 4 hlaax 12, janx nyei se 5 hlaax 19. Laengz zingh gau, dangc wuov nyaanh fin-goix naaiv Meiv Guoqv deic-bung yiem Sacramento, California, lengc jeiv nyei zunh duqv kuv waac daaih bun mbuo Iu-Mienh 12 fingx lomh nzoih duqv daaih muangx, duqv daaih hiuv, duqv daaih haiz oc. Mienh muoz doic mbuo dongh bun jienv waac daaih, bun jienv jaa-fin-ziouv daaih gorngv bun tengx buov hung wuov, ih hnoi se duqv tengx yie mbuo dauh buov nyaqc liuz, aengx maaih deix nor yie la'kuqv jangx dorh jaa-fin-ziouv mingh. Tov mienh muoz mbuo mv dungx gaengh hnamv mienh haaix jiex oc. Dieh nzunc yie taux yie daaih maanc dorh jienv mingh tengx buov liuz, buangh zuqc za'heix yie la'kuqv mienh muoz mbuo gorngv daaih, yie mv jangx zuqc nor, tov mienh muoz mbuo aengx gorngv waac daaih buangh yie oc. Se hnangv nor, lomh nzoih zungv baengh orn oc. Jiex naaiv daaih ih hnoi naaiv se maaih ziouc nongx nyei mbuo mienh nyei naaiv, japc zaanh hnyangx, sin daaih mbuo 4 hlaax ih hnoi 12. Sin daaih gorngv deix jienv naaiv buangh taux mbuo mienh muoz doic yietc zungv. Mv gunv yaac norm deic-bung ziouc dingh lungh ndiev se tengx ninh mbuo lungh zaangc aengx doqc deix jienv naaiv bun mbuo fun-faqv naamh nyouz. Liuz ninh ih ndorm nyieh hnoi mbuo mienh nyei duqv wuov 12 wuov ndorm, taux 14, saeng-4, mbuo mienh nyei 4 hlaax saeng-4. 4 hlaax saeng-4 wuov ndorm yie se doqc daaih duih mbuo koi norm wuic yiem naaiv tin-gu'nguaaic, ninh mbuo tin-dorngh guaaic, ninh mbuo koi daaih jauv gorx caangh laangh nyei jauv. Caangh laangh daaih mbuo naaiv lungh ndiev, ninh gorngv lungh ndiev naaiv goiv yienc nyei ziouc dingh aqv. Naaiv ninh gorngv ba'nyeic wuov zanc yie baac zunh cuotv norm video, zunh cuotv daaih bun mienh muoz ninh mbuo ni fun-faqv naamh nyouz. Liuz gorngv lungh ndiev naaiv, mbuo gorngv buatc wuov ndau ninh mbuo lungh zaangc mienh gorngv box guaix, buatc guaix njiec mbuo naaiv baamh gen, ninh mbuo lungh zaangc cuotv nor. Yie gorngv ga'ndiev wuov zanc norm ziangh hoc gorngv norm video cuotv daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx dauh dauh haiz, dauh dauh hiuv. Wuov zanc yie mbuo mingh koi wuov norm wuic yiem Koi Hungh nyei dinc, dongh yie gorngv wuov deix wuom-siqv ndorh-siqv cuotv, doqc wuov ndorm maaih mbuov maaih maeng maaih siqv maaih yaangh. A'zanc aqv ninh cuotv daaih, cuotv daaih bun mbuo naaiv baamh gen mangc aqv, njiec naaiv lungh zaangc naaiv, janx dauh yaac ziux cuotv daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx duqv buatc duqv hiuv. Naaiv se benx zuqc gorngv hnangv yie gorngv nor oc. M'daaih mbuo lungh zaangc aqv, ninh mbuo bun guaix, mbuo gorngv benx guaix nor, maaih mbuo mbaamh mbuo yangh mienh aah, lungh Tin-Hungh mv baac wuov norm ziouc ninh daaih gorngv mbuo buatc guaix aqv lorqc. Ninh gorngv hnangv nor, zuov mbuo tin-hoz mbuo lauh deix mbuo buatc aqv, buatc yie guaax lungh, mbuo lungh zaangc cuotv guaix bun mbuo mangc nor hnangv nor gorngv. A'zanc naaiv za'gengh cuotv daaih, cuotv daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx, mv gunv mbuo norm deic-bung ziouc dingh lungh ndiev nduov dauh duqv buatc liuz. Mv baac ninh nyei jauv gorngv daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx, naaiv Tin-Hungh ninh nyei jauv ninh se daaih bun mbuo gorngv ni fun-faqv naamh nyouz. Mv baac heuc mbuo dauh dauh oix zuqc gengh oix zuqc buov nongx hung. Ninh gorngv buov jienv hung kaux nzoih Tin-Hungh, ninh daaih njoux duqv mbuo mienh maanh baeqc fingx, mv gunv mbuo yaac norm deic-bung. Ninh gorngv nyei jauv hnangv nor. Dongh nyei hnoi mbuo saeng-4, 4 hlaax saeng-4 norm norm naaic, yie se aengx koi norm wuic daaih. Liuz aqv ninh gorngv taux bun mbuo fun-faqv naamh nyouz. Aqv wuov zanc yiem mv dauh juv naaiv heuc Tin-Gauv. Aqv wuov nzunc naaiv Tin-Gauv njiec nyei deic gauv faaux, wuov nzunc naaiv dungx ndorm faaux mingh aqv. Wuov nzunc nor yie mbuo koi norm wuic daaih m'dauh juv naaic, ninh mbuo wuic juov mouh laatc naaic, aiv nyei mv ndongc haaix hlang, sin daaih mbaengc cing mborqc mv bei. M'dauh juv naaic yaac cuotv mv duqv norm mouh laatc. Wuov nzunc hnoi nor ninh taux naaic nor, ninh qaqv mangc yie hnangv liuz nor, yie ziouc taux naaic mingh aqv. Wuov nzunc hnoi ninh ziouc loc buatc Tin-Hungh gorngv heuc yie zueiz jienv, yie zueiz njiec, m'dauh juv aengx zueiz njiec aqv. Se hnangv nor gorngv deix bun mbuo naaiv baamh gen ga'ndiev mienh dauh dauh hiuv. Liuz yie zueiz njiec ninh aengx zueiz njiec. Liuz nzunc hnoi naaic yie ziouc zieqv duqv, o, naaic duqv yie dauh deic gauv faaux dongh naaic niaa nor. Wuov nzunc hnoi Tin-Hungh gorngv dongh naaic deic gauv, deic gauv faaux daaih yiem naaiv, dorh yie mangc liuz. Wuov nzunc hnoi ninh mbuo Tin-Gauv njiec daaih, njiec daaih yiem yie naaiv, yiem yie naaiv baamh gen yiem mbuo naaiv. Liuz wuov nzunc hnoi yie zanc nyei hnoi yie baac kungx nyatv jienv ninh hnangv, Tin-Hungh gorngv heuc mv zuqc nyatv, meih oix zuqc bungx jienv, heuc zoux norm, wuov nzunc hnoi yie lorqv jienv, yie zoux ziangx wueih jienv laatc nyei. Liuz wuov nzunc hnoi yie wueih jienv laatc, wuov nzunc dapv jienv gu'nyuoz bungx jienv ninh, yie naaic gu'nyuoz nziaauc. Liuz nyei hnoi ninh za'naaic njaapc gorngv ninh za'naaic gan norm hlaax kuotv cuotv daaih, cuotv daaih bieqc naaiv daaih. Liuz wuov nzunc hnoi yie gorngv mbuox ninh, Tin-Hungh mbuox yie, wuov nzunc hnoi naaic ninh maiv haih yiem naaic, wuov nzunc hnoi mbuo oix zuqc orn ninh nyei. Ninh gorngv, mbuo zuqc orn. Wuov zanc aengx gorngv taux naaiv se weic gunv mv zeiz gorngv gouv oc. Mbuo mienh maanh baeqc fingx gorngv haiz yie laaic yie gorngv gouv naaic se mv zeiz, naaiv zien zienh maaih hnangv naaiv. Gorngv daaih bun mbuo lungh ndiev mienh maanh baeqc fingx dauh dauh hiuv. Liuz nzunc hnoi, mv dauh yie mv dauh Tin-Gauv njiec daaih liuz nor, ninh gorngv heuc mbuo Tin-Hungh gorngv, heuc mbuo mienh nyei, mbuo mienh 5 hlaax. Ninh gorngv, wuov zanc se mbuo mienh nyei fiem caauv hnyangx, fiem caauv hnyangx aqv, 9 hlaax ziepc saeng-9. Ninh mbuo bun njiec daaih. Njiec daaih yie yaac mv haiz ninh mbuo ninh gorngv haaix nyungc. Njiec daaih yie se daaih goux jienv, mv haiz gorngv haaix nyungc liuz aqv. Nyei hnoi ndorm dongh mbuo naaiv, dongh mbuo nyei 4 hlaax saeng-4 ndorm aqv, liuz mbuo koi wuic daaih ninh ziouc gorngv taux ninh mv dauh Tin-Gauv nyei juv mbuo naaiv. Wuov zanc mienh gorngv Baengh Hungh dorh jiex, dorh mv dauh tin-gauv jiex mingh, mingh mborqv duqv yietc ciangv sic nor wuov, wuov gorngv dorh mingh, dorh wuov Baengh Dorngh Hungh wuov. Liuz wuov nzunc hnoi naaic ninh jiex naaic koiv naaic se mv dauh tin-gauv naaic ninh se jiex koiv naaic, mienh gorngv Bienh Hungh naaic orqc, mienh gorngv Bienh Hungh naaic ninh se jiex koiv. Ninh gorngv mbuox yie, ninh jiex koiv naaic se yietc dauh mbiauz jiex naetv jienv ninh duqv jiex mingh. Naaic koiv hungh, feix koiv loih hungh bun naaic dauh mbiauz jiex ninh naetv jienv jiex. Naaic jiex duqv ngaanc bung ziqc koiv mingh liuz, nzunc hnoi ninh daaih zoux duqv m'baan sic jiex daaih liuz, mv nzunc hnoi, zanc naaiv ninh njiec daaih, nzunc hnoi ninh tin-gauv aqv, njiec daaih liuz, nzunc hnoi heuc mbuo naaiv baamh gen, heuc mbuo zuqc dauh dauh buov nzoih hung. Taux mbuo mienh nyei 5 hlaax saeng-feix, doix jienv saeng-feix ndorm oc. Mienh gorngv doix jienv 5 hlaax saeng-feix naaic, ninh gorngv, wuov zanc ninh jiex, ninh mbuo jiex naaic 5 hlaax, ninh gorngv 5 hlaax nor, jiex naaic, jiex koiv mingh liuz, zanc naaiv mbuo taux norm 5 hlaax naaiv, ninh gorngv, 5 hlaax saeng-feix mbuo dauh dauh haiz liuz, mbuo mv gorngv yiem haaix norm deic-bung, haiz liuz yietc zungv, ninh gorngv yietc zungv oix zuqc orn jienv, orn baaih ninh, oix zuqc orn baaih orn piux, zorc jienv dauh tin-gauv naaiv. Yie se gorngv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Liuz wuov nzunc hnoi mbuo orn baaih orn piux bun jienv liuz, mbuo yiem biuv ziuh deic-bung, haiz yie mbuo yiem naaiv orn, ninh mbuo orn ninh mv baac mbuo zuqc zipv nzoih. Ninh gorngv, mbuo yaac zuqc aengx mbenc nzoih. Mbenc nzoih naaic, dauh mbiauz naaiv zorqv mbiauz daaih. Ninh gorngv zorqv mbiauz daaih, zoux dauh mbiauz hietv jienv, an jienv mbenc dauh mbiauz hietv jienv oc. Ninh gorngv hnangv nor. Liuz mbuo zoux daaih, mbenc dauh mbiauz hietv jienv, zoux deix jai nyei orv hietv jienv. Ninh gorngv hnangv nor. Naaiv jai naaic benx zuqc mbuo dingc cim, daaih yie gorngv taux bieqc cim nyei jauv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx, Tin-Hungh nyei jauv. Ninh gorngv hnangv naaiv. Liuz wuov nzunc hnoi zorqv dauh mbiauz daaih, wuov nzunc hnoi mbuo dorh daaih orn, orn naaiv tin-gauv oc. Mbuo yie mbuo naaiv Meiv Guoqv yaac se fih hnangv, yietc zungv dongh norm hnoi mienh gorngv 5 hlaax saeng-feix oc. 5 hlaax saeng-hmz hnoi naaic benx naang aqv. Ninh gorngv hnangv nor. Se gorngv deix bun mbuo mienh maanh baeqc fingx dauh dauh haiz liuz, mbuo naaiv Meiv Guoqv nyei mbuo daaih yietc zungv oix zuqc daaih njoih jienv, mbuo orn baaih orn piux dauh tin-gauv. Ninh gorngv hnangv nor. Liuz orn jienv tin-gauv liuz, wuov nzunc hnoi mbuo daaih mbuo naaiv deic-bung, mv gunv mbuo yiem deic-bung ziouc dingh, maaih dauh tin-gauv naaiv ninh daaih goux ninh mienh maanh baeqc fingx. Wuov zanc mbuo gorngv Bienh Hungh zanc nyei sin daaih ninh mv tiuv mv nzengc. Ninh gorngv hnangv nor. Liuz zanc naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx daaih dongh nyei hnoi ndorm mbuo mienh nyei, gorngv duqv nyei hnoi mbuo mienh nyei norm hlaax naaiv, mienh nyei 4 hlaax, dongh naaiv saeng-feix ndorm, ninh aengx gorngv taux deix jauv daaih liuz, wuov nzunc hnoi heuc yie ndongc haaix zuqc mbuox gorngv norm video cuotv daaih naaiv. Yie loc gorngv zuov liuz, wuov nzunc hnoi zuov taux norm hnoi, ih ndorm mbuo mienh nyei naaiv se 4 hlaax 12, ih ndorm mbuo se yie gorngv norm video cuotv daaih, bun mienh maanh baeqc fingx dauh dauh haiz liuz, dauh dauh ei jienv Tin-Hungh, buov hung, dauh dauh buov nzoih hung, dongh norm hnoi 5 hlaax saeng-feix, mbuo buov nzoih hung zipv nzoih. Yie mbuo naaiv tin-gauv, nzunc hnoi se gorngv deix jienv naaiv, yie mbuo nzunc hnoi naaiv Meiv Guoqv nyei mbuo yaac zuqc aengx orn baaih orn piux daaih dimc nzoih yietc diuh hungh, dimc nzoih bun jienv naaiv tin-gauv jiex. Yie se gorngv deix jienv naaiv mbuo zipv ninh nyei, mienh gorngv orn baaih orn piux bun ninh. Ninh gorngv Tin-Hungh gorngv hnangv nor. Njiec daaih mbuo mv daaih mv duqv, yie yaac maiv gaengh duqv orn baaih orn piux bun ninh tin-gauv. Se daaih naaiv, mbuo nyei mbuo ganh yaac daaih liepc miuc maiv gaengh cuotv. Se gorngv deix jienv naaiv mbuo daaih zoux nyungc daaih mv gaengh maaih mbuo power. Ninh jauv ninh gorngv hnangv naaiv heuc mbuo orn liuz, orn jienv liuz nor mbuo maaih power aqv. Ninh gorngv hnangv nor mbuo maaih cuotv mbuo nyei, mbuo Iu-Mienh nyei banh zeic faaux. Ninh se waac, ninh mbuo waac zienh singx nyei waac hnangv nor gorngv. Ninh mbuo lungh zaangc douc daaih bun mbuo naaiv baamh gen. Yie se duqv koi norm wuic daaih hnangv naaiv, yie se daaih douc daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Haiz liuz, mbuo domh nzoih mv gunv mbuo yiem Laauh deic deic-bung, Janx-Taiv deic-bung, Janx-Zei deic-bung, Baac Guoqv deic-bung, haiz liuz domh nzoih zipv nzoih, jangx jienv oc, 5 hlaax saeng-feix oc. Se gorngv deix jienv naaiv, lungh ndorm nzunc mbuo nyei dongh daaih dongh norm hnoi, se daaih mbuo nyei lungh muonz zanc, yie mbuo bung lungh hnoi zanc hnangv nor, duqv daaih lungh norm hnoi. Ninh mbuo nungc norm hmz hnoi ninh jiex norm koiv. Nzunc hnoi ninh dorh naaic mbiauz mbuo zuqc mbenc dauh mbiauz caux jienv ninh laaix duqv dungh dauh mbiauz bun kuaaiv jiex ninh naetv jienv ninh nyei zaux ninh daaih jiex duqv. Ninh gorngv hnangv nor, daaih biaav duqv jiex naaic koiv. Se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Liuz wuov nzunc hnoi aengx gorngv taux mbuo aengx mbenc norm jai, mbuo zouv norm jai hietv jienv. Zouv norm jai naaic benx zuqc yiem naaiv mingh. Norm jai naaic ziouc dingc cim bun ninh jiex. Ninh gorngv hnangv nor. Ninh mbuo zorqv daaih loz-hnoi, loz-hnoi jai naaic mbuo mv zuqc daaih oc. Ninh mbuo gorngv loz-hnoi naaic, pa'hnoi yie mv baac gorngv norm video cuotv daaih bun mbuo gorngv wuov zanc Bienh Hungh ninh mbuo zorqv ninh zuiz mingh, haaix nyungc yaac bungx gorngv ninh mv cuotv wuov. Ninh se gorngv deix jienv naaiv. Liuz nzunc hnoi mv norm jai naaiv dingc cim nyei jai. Ninh gorngv hnangv nor, mbuo loz-hnoi, mbuo mv norm jai naaiv se dingc ziangh hoc oc. Se gorngv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx dauh dauh duqv hiuv. Liuz yiem naaiv mingh ninh gorngv jai naaic mbuo oix mingh haaix yaac dingc cim yaac duqv nyei. Ninh gorngv hnangv nor, yietv hnengx m'sieqv dorn, m'sieqv dorn naaiv mbuo nungc naaiv mbiaauc bung yietv hnengx bungx mangc ninh zaux. Ninh mbuo gorngv jiex, ninh norm jai mbuo nungc ninh gorngv dungc hnyouv cim nor mbuo yietv mangc ninh yietv bungx zaux nor oc. Yiem naaiv mingh mbuo gorngv hnangv nor, ninh nyei yietv hnengx ninh nyei zaux naaic, ninh yietv nanv ninh nyei zaux faaux aqv. Ninh norm cim zunv aqv. Mbuo mingh, mbuo zoux hnyouv zoux duqv. Ninh gorngv hnangv nor, mbuo m'jangc dorn, mbuo m'jangc dorn aeqv, zuqc nungc zaaix bung yietv nanv yietv hnengx, mbuo yietc heuc nzoih. Yie mv zuqc daic yiem naaiv mingh. Ninh gorngv hnangv nor, mangc cim aqv, hnangv naaic daaih duqv. Ninh gorngv hnangv nor. Liuz nzunc nor mbuo ganh zaqv zuqc aqv. Ninh gorngv hnangv nor, ninh nyei jauv ninh gorngv hnangv nor yiem naaiv mingh. Mbuo norm jai naaic mbuo zuqc daix daaih, aeqv, duqv saeng-feix ndorm, aeqv, dingc cim nyei jai. Ninh gorngv hnangv nor, bun mbuo ziepc nyeic fingx dingc ziouh dingh, dingc lungh ndiev. Aeqv, ninh gorngv hnangv nor, yie se gorngv deix jienv naaiv, aeqv, bun mbuo mienh maanh baeqc fingx haiz liuz dauh dauh ei jienv Tin-Hungh. Ninh Tin-Hungh nzuonx yaangh daaih goux jienv mbuo mienh maanh baeqc fingx. Ninh se gorngv deix jienv naaiv koi wuic nyei jauv hnangv nor. Aeqv, mbuo taux mbuo jangx jienv mv dungx la'kuqv. Yie mbuo naaiv Meiv Guoqv yaac daaih zuqc mbuo mienh maanh baeqc fingx. Norm hnoi domh gong-daqv nyei hnoi mbuo gorngv zipv fuqv zipv loqc zipv Tin-Hungh nyei jauv, zipv naaiv dauh tin-gauv nyei jauv, aeqv, goux mbuo mienh maanh baeqc fingx. Yiem naaiv loz-hnoi ninh se daaih mienh gorngv benx dauh tin-gauv. Liuz a'zanc naaiv ninh gorngv, yie mv dauh faaux aqv, tin-gauv njiec, se gorngv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx dauh dauh haiz liuz, aeqv, duqv mbuo mv dungx la'kuqv, mbuo nyei fiuv-ziuh deic-bung yaac domh nzoih, ninh nyei fun-faqv naamh nyouz. Aeqv, yiem naaiv mingh Tin-Hungh gorngv, aeqv, ninh mbuo goiv yienc ziouh dingh lungh ndiev, m'daaih ninh mbuo goiv oc, ninh mbuo yienc, aeqv, weic zuqc ninh nzuonx yaangh daaih. Aeqv, mbuo mv maaih ziouh dingh daaih liuz nor, ninh mbuo lungh ndiev koiv-hungh yaac caux jienv, koiv-hungh caux jienv goiv caux jienv yienc. Liuz Tin-Hungh caux jienv ninh mbuo lungh zaangc caux jienv goiv. Hnangv nor yienc naaiv mbuo naaiv sorn mbuo naaiv baamh gen. Hnangv nor mbuo daaih oix zuqc goiv heuc mbuo mienh maanh baeqc fingx oix zuqc fiou nongx gong-daqv zeqc buonc nyei jauv. Aeqv, yie se daaih gorngv, aengx gorngv deix jienv naaiv gong-daqv nyei jauv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Aeqv, ninh nyei fun-faqv naamh nyouz yiem haaix yaac daaih zuqc buov nongx hung liuz daaih kaux duqv mbuo mienh maanh baeqc fingx. Liuz nzunc hnoi mbuo zuqc liepc norm Tin-Hungh miuc daaih an nzoih. Mv gunv mbuo yaac norm deic-bung se daaih liepc jienv Tin-Hungh miuc an nzoih. Aeqv, Tin-Hungh njiec daaih ziux gunv ziux goux mbuo. Liuz aeqv, gorngv taux norm miuc nyei jauv yie aengx gorngv taux bieqc bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Aeqv, maaih deix mbuo a'zanc mbuo yaac mv hiuv. Mbuo naaiv mbuo yiem naaiv mingh Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo fun-faqv naamh nyouz maaih ninh liuz naaic mbuo yaac mv zuqc gorngv nor hnoi mbuo zuqc sipv mienv hnangv mbuo gorngv mienh nyei gox nyei nzuonx seix naaic mbuo zoux ziex hnoi ziex muonz nyei naaic lauh haic bun mbuo fun-faqv naamh nyouz. A'zanc mbuo lunx mv baan mbuo yaac mv haih zoux ei mv duqv naaic aqv. Ninh gorngv heuc oix zuqc guangc mbuo saeng-zong nzipc zouv ei loz, mv baac daaih mbuo mv haih guangc mbuo saeng-zong nzipc zouv nyei jauv. Hnangv naaic ninh daaih goiv heuc mbuo liepc miuc daaih saeng-zong nzipc zouv, gengx zienh gengx singx, gengx ninh mbuo Tin-Hungh, gengx ninh mbuo lungh zaangc, njiec daaih caux jienv mbuo ong-taaix, buv youc mbuo zeiv-fun zeiv-faqv. Liuz maaih deix yaac mv bieqc hnyouv. Liuz se gorngv hnangv naaiv, Tin-Hungh gorngv mv bieqc hnyouv mv baac lauh deix ninh mbuo ganh bieqc hnyouv, mbuo ganh dorh mingh zaqv jienv nongc. Aeqv, yie mbuo gorngv yienc lungh ndiev naaiv, naaiv mienh maanh baeqc fingx, mbuo ganh dorh daaih hlauv jienv mangc jienv mingh. Lungh ndiev naaiv goiv jienv daaih, yienc jienv daaih aqv. Yie gorngv loz-hnoi yie zunh waac zunh daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Aeqv, yie mbuo buatc zien, yie mbuo daaih gorngv daaih zien waac naaiv. Liuz yie gorngv mbuox mbuo mienh maanh baeqc fingx, aeqv, ndau lungh ndiev ndau mbaang haaix ndau ninh ging mbaang, yaac daaih ging mbaang aqv. Hnangv nor, yiem naaiv mingh ndau mbaang nyei ziangh hoc aqv, mbaang yietc maengx. Aeqv, lungh gorngv hnangv nor mbui jiex oc. Ndau mbaang naaiv mbui jiex, ndaaih ndongc mba'ong mbui wuov, yietc norm deic-bung naaiv haiz nzengc oc. Aeqv, yie se gorngv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. A'zanc naaiv ninh mbuo mbaang aqv, biopv da'baav hnangv lorqc, mv gaengh haeqv mbuo mienh maanh baeqc fingx. Zuov deix deic-bung lungh ndiev, za'gengh taux ninh ziangh hoc naaiv aqv. Yaac dauh yienc lungh ndiev yaac hmuangx. Ninh gorngv hnangv nor, yie se gorngv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx dauh dauh haiz liuz, se daaih ei jienv Tin-Hungh daaih goux duqv mbuo mienh maanh baeqc fingx. Liuz wuov nzunc hnoi gorngv taux mbuo liepc miuc nyei jauv, a'zanc naaiv mienh gorngv Tin-Hungh nzuonx yaangh nzuonx baamh gen. Loz-hnoi mbuo se daaih gorngv Bienh Gouv Hungh, a'zanc naaiv ninh heuc Tin-Hungh nzuonx yaangh daaih goux jienv mbuo mienh maanh baeqc fingx. Liuz mbuo haaix dauh ei duqv se ei jienv Tin-Hungh nyei jauv, mv daaih zuqc gan Tin-Hungh nyei mienh, mv daaih zuqc jauv nongx jiex. Yie se gorngv naaiv weic zuqc yie duqv buatc nongx nyei, yie daaih zunh daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx hnangv nor. Liuz wuov nzunc hnoi ninh se nyei waac gorngv taux bun mbuo gorngv saeng-zong nzipc zouv yiem naaiv mingh lunx wuov deix. Mbuo gorngv mbuo a'zanc mbuo zungv mbuo mienh waac maaih deix zuqv hoqc mv benx, mbuo hnoi zoux duqv sai benx. Gorngv hnangv nor mbuo buv hung gox nyei mienh yiem naaiv mingh nzuonx seix mbuo yaac buv hung hec jiex bun mbuo dorh faaux bungx yietc kuaaiv yietc diuh domh hungh, bun gorngv taux bun mbuo mienh maanh baeqc fingx dorh daaih bieqc miuc mingh bun maaih jienv Tin-Hungh goux nzoih. Ninh yiem gu'nguaaic zipv nzoih, ninh bungx ninh hungh geh njiec. Mbuo bungx jienv hungh geh liuz, ninh mbuo gan naaic zongc, ninh gan naaic faaux, Tin-Hungh njiec daaih zipv faaux, faaux gu'nguaaic tin-dorngh. Tin-dorngh naaic gengh se njien-youh jiex oc, mbuox mbuo mienh maanh baeqc fingx dauh dauh duqv hiuv. Yie yaac duqv faaux mingh duqv buatc nongx nyei. Liuz yie se daaih zunh daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Mbuo gorngv mbuo maiv haih faaux tin-dorngh, haih faaux nzengc fiou fim fiou gong-daqv naaiv yiem wuov hlaax oc. Yie se gorngv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx dauh dauh duqv hiuv. Maaih gong-daqv zeqc buonc nyei mienh hnangv nor, duqv njien-youh jiex. Yie se gorngv bun mbuo hnangv nor, yie daaih zunh waac daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx dauh dauh gorngv wuov fiou gong-daqv, fiou zeqc buonc, fiou nongx mbuo gong-daqv nyei jauv hnangv nor. Liuz wuov nzunc hnoi mbuo daaih haih duqv Tin-Hungh daaih zipv, maaih zuiz heuc oix zuqc guangc zuiz. Mbuo siex mbuo nyei zuiz-nimc, maaiz mbuo nyei zuiz-nimc guangc, mv dungx gorngv wuov aengx gorqv gam bun mbuo nyei naaiv baamh gen. Ninh gorngv nyei jauv hnangv nor, ninh cuotv nzuonx yaangh daaih naaiv ninh zunh nyei jauv naaic nzengc zunh doz nyei jauv bun mbuo, fiou fim fiou gong-daqv nyei buonc bun mbuo hnangv nor. Liuz wuov nzunc hnoi mbuo oix zuqc fiou nongx gong-daqv, fiou nongx zeqc buonc ei nongx ninh. Ninh daaih goux mbuo mienh maanh baeqc fingx, mv gunv mbuo yiem norm deic-bung hnangv nor, yiem ndiev ninh daaih goiv yienc lungh ndiev daaih yienc mv zuqc ninh nyei mienh maanh baeqc fingx. Hnangv nor nziouv nziouv ninh daaih ninh gorngv wuov, ninh zunh waac ndaangc aqv mbuox mbuo fun-faqv naamh nyouz oix zuqc ei jienv ninh. Mbuo gorngv wuov ga'ndiev feix koiv luangh hungh, wuov Tin-Hungh mbuo, ninh mbuo caangh laangh guaic mbu'ong hungh mbuo caangh laangh nzoih nzengc weic zuqc yiem naaiv lungh ndiev ziouh dingh. Ninh mbuo bun baengc daaih gorngv baengc zingh jauv yaac mv siou hnangv nor, yie naaiv baengc zingh camv hnangv nor. Ninh mbuo daaih gorngv ninh mbuo mv siou mbuo naaiv baengc zingh. Yie se daaih gorngv hnangv naaiv. Zuov taux deic-bung lungh ndiev yienc nzoih liuz mbaang gau mv noic duqv dingh. Liuz yie se aengx gorngv deix jauv, yie gorngv taux mbuo Saeng-Zong Nzipc Zouv nyei jauv. Norm dorngx naaiv gauh muonc dien bun mbuo, bun mienh maanh baeqc fingx. Liuz yie gorngv taux bun mbuo naaiv ninh nyei waac ninh gorngv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Gorngv hnangv Saeng-Zong Nzipc Zouv nyei jauv, yie naaiv mingh mbuo gox haaix jiex gorngv nor gox nyei mienh nzuonx seix yaac yie naaiv bun benx Tin-Hungh fun-faqv naamh nyouz. Mbuo duqv faaux tin-dorngh, gengh faaux ziangh faaux gu'nguaaic tin-dorngh oc. Yie duqv buatc nongx liuz yie daaih zunh daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx hnangv nor. Liuz wuov nzunc hnoi mbuo bungx jienv geh, bungx yietc diuh domh geh. Liuz wuov nzunc hnoi maaih naaiv nyutc daaix lingh hungh, maaih mbu'ong hungh naaiv maaih geh. Liuz maaih wuov ninh nyei mienh gorngv ninh nyei yienx, maaih nzoih yienx faaux, yaac maaih nzoih naaic deix hungh. Maaih wuov ninh nyei, maaih ninh nyei hlaax, maaih ninh ndau wuov mba'hnoi, maaih ninh hleix. Yie mbuo naaiv se gorngv ziangh bun mbuo mienh maanh baeqc fingx hnangv nor mbuo daaih zoux duqv. Hnangv nor mbuo daaih liepc maaih miuc. Liepc maaih miuc, Tin-Hungh ninh nzuonx ziux ninh yiem naaic miuc goux mbuo mienh maanh baeqc fingx caux jienv mbuo ong-taaix. Naaic ninh daaih mbuo gorngv mbuo ong-taaix yaac yiem miuc hnangv nor. Yie naaiv mingh mv zeiz yiem mbuo nyei biauv. Mbuo nyei biauv naaic sipv liuz daaih yiem baaix mi'aqv, mbuo duqv yiem baaih, yiem baaih gu'nguaaic, yiem baaih hnangv. Aa zanc mbuo liepc miuc daaih ong-taaix yaac nongx hnyouv yiem wuov miuc hnangv nor. Ninh mbuo maaih dinc maaih wuic, ninh mbuo maaih norm wuic maaih norm dinc hnangv nor. Aa zanc mbuo Tin-Hungh naaic benx ninh mbuo mienv nyei hungh. Se gorngv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx hnangv nor dauh dauh bieqc hnyouv. Yie naaiv mingh haaix dauh gorngv nzuonx seix ninh yaac daaih ninh mbuo ninh zipv faaux hec jiex bun mbuo, hec jiex bun fun-faqv naamh nyouz, yaac mv zuqc zoux nyungc. Yietc hnoi hnangv mbuo zoux sai zoux doqc yietc hnoi hnangv daaih ziangx mi'aqv. Hnangv nor ninh nyei jauv ninh gorngv hnangv naaic, yie se doqc daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Liuz gorngv mbuo maaih miuc liuz ninh daaih gorngv haih zipv mbuo. Mv maaih miuc nyei naaic mbuo aqc duqv, mbuo mv haih, ninh mbuo mv haih dorh daaih. Ninh mv zeiz gorngv haih bungx duqv geh faaux mingh zipv. Hnangv nor mbuo maaih miuc yietc zungv mbuo ziepc nyeic fingx. Hnangv gorngv mbuo nyei laangz zong mbuo maaih norm miuc, mbuo haaix dauh nzuonx seix daaih mingh norm miuc, mingh naaic daaih fungx, daaih heuc Tin-Hungh njiec daaih zipv, bungx jienv geh, bungx jienv hungh geh ninh daaih, mbuo gan naaic ninh daaih zongc gan naaic faaux. Ninh gorngv hnangv nor. Gorngv taux mbuo yiem naaiv baamh gen nzuonx seix nyei jauv, hnangv yie gorngv nor, mbuo mv dauh mienh ni, ninh loz ninh nzuonx seix naaic, ninh mbuo gorngv heuc tengx ninh maaiz zuiz, mbuo ninh ziangh seix nziex ninh dorc maaih zuiz naaic, mbuo tengx ninh maaiz liuz zuiz, heuc Tin-Hungh zipv faaux. Nzunc hnoi ninh mv maaih zuiz nipc, Tin-Hungh mbuo zipv nzengc aqv. Hnangv nor liuz mbuo tengx ninh gorngv wuov dunx zienh caeqv, mienh gorngv wuov dunx cong-zienh, cong-nix cong-gueiv. Hnangv nor mbuo tengx yie ga'ndiev tengx ninh zoux liuz, buov hung gorngv nzoih deix jauv bun nzoih Tin-Hungh. Liuz nzunc hnoi Tin-Hungh tengx ninh caeqv nzengc deix zienh singx, caeqv nzengc deix mienh nyei cong-gueiv. Liuz gorngv maaih ninh nyei lungh ndau ni, nziex ndau mingh hemx zuqc, ninh ndorpc zuqc haaix ndau ninh hemx daaih maaih zuiz benx nipc, oix zuqc tengx ninh fiqv nzoih deix jauv, mv maaih zuiz nipc nyei jauv. Deix jauv liuz nzunc hnoi zoux sung, liuz nzunc hnoi naaic meih mbuo ninh dorh faaux aqv. Ninh hnangv nor hec jiex bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Mv gunv mbuo lunx yaac haih, gox yaac haih, nzunc hnoi m'sieqv yaac haih, haih fungx nzengc, haih zoux nzengc deix jauv. Ninh nyei waac ninh gorngv hnangv naaiv. Se tengx ninh doqc daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx haiz liuz, mbuo ei jienv Tin-Hungh hnangv nor. Yie naaiv mingh mbuo nyei Saeng-Zong Nzipc Zouv, mienv yaac maaih lingh maaih singx, Tin-Hungh yaac maaih lingh maaih singx daaih goux mbuo mienh maanh baeqc fingx. Hnangv nor yie se gorngv deix jienv naaiv aengx gorngv taux mbuo miuc nyei jauv bun taux mbuo mienh maanh baeqc fingx. Hnangv gorngv mbuo deic-bung, mbuo fiuv ziuc deic-bung yaac se zeiz, mbuo maaih norm miuc liuz, meih mbuo yaac mv zeiz gorngv gorngv daaih bun mbuo gorngv wuov, mv zuqc gorngv, oix zuqc gorngv maaih mbuo nyei wuov gorngv ziec-dorngh ni, yie zuqc aengx faaux ziec-dorngh, aengx maaih jienv miuc aengx faaux ziec-dorngh mingh, aengx faaux ziex, aengx zipv deic-bung mienv. Maiv zuqc zoux m'deix jauv oc. Yie mbuox mbuo mienh maanh baeqc fingx, mbuo haiz liuz mbuo gunv ei jienv Tin-Hungh maaih norm miuc liuz, goux duqv mbuo mienh maanh baeqc fingx, weic zuqc ninh mbuo goux lungh ndiev, goux ziouh dingh, ninh goux taux hlaax, goux taux mba'hnoi, goux taux mbuo ga'ndiev baamh gen. Liuz nzunc maaih naaic Tin-Hungh naaic yiem naaic miuc, liuz nzunc hnoi mbuo heuc ninh goux nzoih mbuo mienh maanh baeqc fingx. Gorngv wuov, naaiv deic-bung lungh ndiev nyei mienv nyei jauv, mbuo yaac mv zuqc cingv camv, yaac mv zuqc heuc camv. Heuc camv daaih mbuo heuc nzoih ndau gorngv suiv yietc diuh zungh haaix ndau, haiz heuc nzoih nzengc naaiv m'deix naaic nyauv mbuo ganh. Nzunc hnoi ninh gorngv hnangv nor, mbuo nyei miuc mbuo yaac mv zuqc daemx camv, yaac mv zuqc heuc camv. Heuc naaiv yietc dauh Tin-Hungh caux mbuo ong-taaix liuz daaih gaux nungc aqv. Hnangv nor, se gorngv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx, Tin-Hungh gorngv ni, hnangv gorngv mbuo fun-faqv mbuo naaiv ga'ndiev baamh gen, mbuo mienh camv, mbuo cingv mienv camv daaih, ninh mbuo ziouc daaih maaih dorngx tuix zeih. Hnangv ndau mienh gorngv jung hungh camv wuov hnyangx, ninh mbuo maaih jung camv, ninh ziouc daaih mv haih duqv mbiungc camv, ninh maaih tuix zeih hnangv nor. Mbuo mienv ziouc daaih dongh naaic, mbuo cingv camv naaic, mbuo gorngv hnangv buov hung yaac duqv wuov, mbuo heuc camv naaic naaic, ninh ziouc daaih, mbuo duqv heuc haaix dauh daaih tengx mbuo. Naaiv mbuo heuc Tin-Hungh liuz taux jienv Tin-Zou Hungh. Yie se gorngv taux heuc bun mbuo muangx, da'yietv Tin-Hungh, da'nyeic kuv fing, mbuo zuqc longc norm mbuo nyei zien fing zien sokv naaiv. Wuov zanc loz-hnoi ninh njapv lungh jangv, yie ken ninh cuotv daaih. Liuz zanc mbuo zuqc heuc ninh caux jienv. Maaih mbuo maaih norm fing, maaih jienv Tin-Hungh, maaih jienv nyutc daaix lingh hungh, ziux jienv naaiv mba'hnoi hungh naaiv, ninh ziux jienv ziuh njang hungh. Mbuo maaih jienv norm mba'hnoi lunx ziux nzoih mbuo. Yie se gorngv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Hnangv nor dongh maaih deix mv gaengh bieqc hnyouv hnangv Tin-Hungh gorngv naaic, ninh mbuo daaih maengc maiv ziu. Mienh gorngv maaih fuqv yaac mv ziu, maaih buv maengc yaac mv siouc nor nyungc wuov. Yie se gorngv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx dauh dauh haiz liuz, meih mbuo ei jienv Tin-Hungh liuz, mv nyungc lungh ndiev mbuo daaih yiem duqv. Yie se gorngv bun mbuo hnangv naaiv. Yie mbuo se daaih dengc ninh mbuo lungh zaangc douc waac daaih bun taux mbuo mienh maanh baeqc fingx dauh dauh haiz liuz, fiou gong-daqv bun mbuo 12 fingx, heuc mbuo fiou nongx gong-daqv. Cin-maanc da'yietv mbuo nduov mienh ngongh baeqc nyei jauv, zuiz-nimc hlo jiex nyei jauv. Yie se gorngv daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx dauh dauh haiz liuz, waac nyei jauv. Yie mbuo zunh naaiv yie duqv buatc zien nyei liuz yiem daaih zunh daaih bun mbuo. Hnangv nor, se daaih gorngv bun mbuo mienh maanh nyei waac. Mv baac yie gorngv daaih duqv mbuo lungh zaangc nyei waac liuz, yie daaih dorh daaih zunh daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Mv zeiz la'guaih gorngv mbuo naaiv baamh gen la'guaih douc daaih bun mbuo mienh maanh, mv zeiz oc. Yie se duqv buatc nongx, yie se daaih douc daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Haaix dauh eix duqv zuqc ei jienv Tin-Hungh, m'daaih yiem duqv mbuo naaiv lungh ndiev baamh gen. Ninh mbuo gorngv ndau biopc ninh yaac za'gengh biopc, ndau mbaang ninh yaac za'gengh mbaang. Yie mbuox mbuo mienh maanh baeqc fingx, lungh jieqv heuc mbuo mv dungx mingh yiem ndau ndeic, oix zuqc nzuonx biauv. A'zanc yaac borqc yaac za'gengh njiec hlo bun mbuo mangc hnangv nor oc. Yie duqv buatc wuov gu'nguaaic mouc pangh nzangh nzangh nyei naaic, yie daaih zunh daaih bun mbuo. Tin-Hungh daaih gorngv, mv baac norm hnoi mbuo bungx deix ga'naaiv njiec. Naaiv norm-norm deic-bung ninh oix zuqc njiec taux nzengc. Naaiv norm deic-bung naaiv ninh oix zuqc yienc nzengc. Hnangv nor yie se daaih gorngv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx, haiz liuz mbuo zuqc ei jienv Tin-Hungh. Waac dauh naaiv yie se daaih zunh daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Dauh dauh haiz liuz, dauh dauh ei jienv Tin-Hungh. Ninh daaih goux mbuo, goux mbuo gorngv wuov, yiem ninh yaac goux, yangh ninh yaac goux, ong-taaix ninh yaac goux hnangv nor. A'zanc naaiv Tin-Hungh naaiv weic mienv nyei hungh, ninh yiem gu'nguaaic dienh dorngh. Yie se gorngv bun mbuo hnangv naaiv. Liuz wuov nzunc hnoi yie daaih mingh duqv taux ninh dinc, ninh daaih nzuonx daaih, nzuonx yaangh daaih hnangv naaiv, bun mbuo mienh maanh baeqc fingx haiz liuz, mbuo ei jienv yiem naaiv mingh. Gorngv mbuo fiuv ziuh ni, mbuo zoux duqv miuc hnangv yie gorngv nor, ei jienv Tin-Hungh, mbuo goiv daaih heuc jienv Tin-Hungh mbuox. Liuz mbuo duqv norm Tin-Hungh. Mienh gorngv lungh zaangc nyei miuc yiem naaiv mbuo naaiv baamh gen hnamv daaih, mbuo yaac corc maiv gaengh haiz jiex. Liuz wuov nzunc hnoi mv maaih ninh, mbuo zungv mv haiz jiex. Maaih ninh cuotv seix daaih, ninh daaih zunh daaih bun mbuo. Hnangv nor mbuo daaih gorngv liepc daaih heuc Tin-Hungh miuc. Hnangv nor mienh gorngv Tin-Hungh nzuonx yaangh ziux gunv ziux goux mbuo. Mienh gorngv maaih lingh maaih singx buv youc mbuo zeiv-fun. Hnangv nor yie se gorngv bun mbuo, hnangv naaic nor mbuo daaih mv zuqc gorngv oix zuqc yie maaih miuc liuz, yie yaac mv zuqc faaux ziex dorngh aqv. Yie laangz zong yie daaih goux duqv nzengc aqv. Hnangv nor baengc zingh jauv yiem ninh gorngv njiec. Mbuo dongh haaix dauh zoux miuc-ziouv, mbuo yietv koi, ninh mv dauh Tin-Hungh. Liuz koi jienv hnangv yie gorngv nor heuc Tin-Hungh kuv fing, youc daaix lingh hungh, buoqc mouz singx zouv luangh hungh, cing ginx hungh, tin-zou hungh, feix koiv luangh hungh, zienh koiv hungh. Naaic mbuo daaih heuc nzoih deix cietv zieqv mbuo daaih mbuo naaic hnangv, mv zuqc heuc camv. Wuov deix naaic ninh zungx gorngv mbuo heuc duqv camv naaic. Ninh maaih yietc dauh maaih yietc dauh nyei sin-hlen mienh naaic, mbuo heuc nzoih naaic camv haic. Heuc ninh mbuo dengv bieiv wuov deix liuz aqv, mbuo mv zuqc aqv. Liuz hnangv nor yie se gorngv deix bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Haiz liuz mbuo ei jienv naaic buv hungh, mv daaih goux duqv mbuo mienh maanh baeqc fingx aqv. Liuz gorngv hnangv maaih baengc zingh jauv, da'haiz yie gorngv norm mbuo yiem haaix yaac mbuo gorngv deix baengc zingh jauv, faanh zuqc baengc nyei jauv, da'haiz yie gorngv norm mbuo daaih zuqc biei mbuo hiuv. Liuz wuov nzunc hnoi yie mbuo daaih, yie mangc gaax Tin-Hungh gorngv dorh jienv yie mangc gaax naaic mbuo zuqc maaih haaix nyungc nyei baengc nyei jauv, mv deix siang-baengc nyei jauv hnangv nor. Se gorngv deix bun mbuo, dauh dauh haiz liuz dauh dauh ei jienv Tin-Hungh daaih buv youc mbuo, goux mbuo mienh maanh baeqc fingx. Hnangv nor Tin-Hungh nzuonx yaangh daaih goux mbuo. Se gorngv deix jienv naaiv gorngv taux miuc nyei jauv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx haiz liuz, mbuo gorngv hnangv yie gorngv nor, gorngv mv zuqc mbuo yaac maaih miuc liuz mbuo yaac mv zuqc jam ben faaux ziex dorngh aqv. Mbuo ziex dorngh naaic mbuo ziec sung, ziec sung liuz oix ziec yaac duqv, mv ziec mbuo daaih mbuox Tin-Hungh. Ih hnoi yie mbuo yaac mv zuqc faaux ziex maaih norm miuc, yie mbuo gorngv bieqc miuc daaih. Maaih gorngv maaih lingh maaih singx, Tin-Hungh nzuonx ziux guoqv, ziux gunv ziux goux, nzuonx yaangh ziux gunv yie mbuo mienh maanh baeqc fingx, ziux gunv mienh gorngv wuov buonv-bung deic-ziouv mbuo nyei gorngv wuov ndau ziex hungh buoqc mouz. Naaic mbuo gunv gorngv naaic mbuo daaih hiuv nzengc oc. Naaiv yie mbuo naaiv zienh singx naaiv yie mbuo buatc nzengc deix jauv. Naaiv yie mbuo heuc mbuo daaih hnangv nor zoux, maiv dorngc zienh maiv dorngc singx. Yie mbuo mbuox mbuo dauh dauh duqv hiuv liuz, mbuo ei jienv hnangv nor liuz, yie nzunc naaiv yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo liuz, dauh dauh ei nongx, ei jienv Tin-Hungh, dongh mbuo duqv haaix dauh zoux zuqc ni, miuc-ziouv ni, dongh mbuo maaih norm hungh louh, yie gorngv taux, dongh norm hungh louh naaiv mbuo bieqc miuc mingh, Tin-Hungh nyei ganh maaih norm hungh louh an jienv. Naaiv norm naaic mbuo dongh wuov miuc-ziouv wuov dauh buov duqv norm aqv. Kaax coux wuic duqv buangh fatv ninh hnangv nor. Liuz wuov deix mbuo domh norm domh hungh louh aqv, zuangx mienh buov, mv gunv kaeqv mienh yaac buov duqv, zorngc mienh yaac buov duqv. M'deix jauv yie se gorngv hnangv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx, an jienv ga'nyiec, norm domh hungh louh naaic an jienv ga'nyiec ka'lau bun zuangx mienh buov hnangv nor. Mbuo daaih haih goux mbuo mienh maanh baeqc fingx. Nzunc hnoi gu'nyuoz naaiv dongh mbuo dauh miuc-ziouv naaic buov duqv oc. Yie se gorngv hnangv naaiv bun mbuo dauh dauh haiz liuz, dauh dauh ei jienv Tin-Hungh, ninh daaih goux mbuo. Baengc zingh jauv ninh yaac goux duqv, yiem yaangh luoqc louc ninh yaac goux duqv. Hnangv nor yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Mbuo gorngv maaih deix gorngv mv maaih, gorngv nziex gorngv yie mbuo gorngv waac mv zien hnangv nor naaic, mbuo jiex nor mbuo ganh hiuv m'deix jauv. Yie mbuo zunc waac naaiv yie mbuo zoux daaih zien nyei bun mbuo duqv buatc nongx nyei daaih zunh daaih bun. Yie se gorngv hnangv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Mbuo ganh dorh mingh nzaqv daaih nongc hnangv yie jiex gorngv nor. Loz-hnoi yie buatc wuom yiem ga'ndiev goix hungh, yiem naaiv mingh, m'deix jauv ninh mbuo gorngv lungh box guaix mbuo baac naaiv baamh gen mbuo buatc aqv. Zanc mbuo yaac buatc aqv. Hnangv nor se gorngv deix jienv naaiv, taux nyei ziangh hoc, mbaang nyei ziangh hoc naaiv lungh ndiev, gorngv taux lungh ndiev mbaang nyei ziangh hoc liuz, mbaang gauh mv dingh aqv. Naaiv nor yie mbuo haih zoux duqv dingh aqv. Hnangv nor Tin-Hungh gorngv, ninh mbuo lungh zaangc yaac bun nzoih ga'naaiv, njiec nzoih liuz, yie mbuo dorh m'zung nzuqc daaih an jienv. Wuov zanc yie gorngv koiv biopv koiv-hlen, ninh mbuo bun njiec daaih. An jienv naaiv nyei deic-bung, an jienv naaiv Meiv Guoqv deic-bung nyei. Yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Lungh ndiev mbuo gunv muangx jienv, da'faanh lungh ndiev yienc gormx mv noic duqv baengh orn liuz nor, Tin-Hungh zung nzuqc ninh njiec aqv. Njiec daaih dingx jienv ndau bun mbuo mangc hnangv nor. Deic-bung lungh ndiev njien-youh nzengc aqv hnangv nor oc. Yie se gorngv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx, gorngv meih mbuo mv sienx mv baac mbuo gunv muangx jienv mingh. Jiex norm mbuo, dongh mbuo mv banh, mbuo mv dungx gorngv doqc lungh zaangc liuz. Dongh mbuo deix nor, jiex norm mbuo haih buangh hmien zieqv mueic nyei. Dongh mbuo gorngv doqc lungh zaangc liuz nor, nyei bang ti taux ziangh hoc mbuo yiem jienv nor, mbuo haih buangh doic deix nor, mbuo nziemx mv haih gorngv haih buangh doic hnangv nor. Yie se gorngv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx haiz liuz, mv gunv mbuo gorngv zaangc mienv mv zaangc mienv hnangv nor, yie se gorngv deix jienv naaiv weic zuqc mbuo 12 fingx mienh, Iu-Fingx, Fun-Faqv, Naamh Nyouz. Ninh gorngv ninh nyei fun-faqv, ninh nyei nziaamv-fei nziaamv-finx loz-hnoi mbuo Iu-Mienh baeqc fingx, ninh baeqc benx, gorngv benx mienh. Zanc mbuo mv gunv mbuo zoux nyungc yaac daaih ninh nyei mienh fun-faqv. Yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx oix zuqc fiou nongx mbuo gong-daqv zeiv-buonc nyei jauv. Da'yietv mbuo gorngv zien waac, zien waac gorngv hnangv. Jaav waac mbuo gorngv mv duqv. Yie se gorngv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Liuz gorngv hnangv mbuo daaih gorngv waac mv zien, gorngv waac daaih jaav nyei nor, mbuo nyei hung buov, buov ninh yaac mv nongc mbuo. Mbuo gorngv waac mv zien, ninh gorngv hnangv nor, hnangv nor mbuo daaih njoux mv duqv mienh maanh baeqc fingx. Yie se gorngv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx dauh dauh duqv hiuv. Liuz wuov nzunc hnoi yie naaiv mingh gorngv taux ih ndorm, ndorm nyei jauv liuz mv baac yie gorngv daaih bun mbuo. Yie mbuo aengx mingh taux jiex cietv zieqv nyei dorngx liuz, yie se gorngv deix jienv naaiv liuz, ih ndorm mv baac yie mbuo aengx mingh gorngv taux lungh ndiev nqaai. Tin-Hungh naaic gaax yie se mbuo nyei jauv. Yie gorngv mbuox ninh, yie se gorngv deix naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx hnangv lungh zaangc gorngv nyei jauv aqv. Bun mbuo naaiv gorngv hnangv naaic gaax yie, meih oix nongc nyungc, oix nongc lungh nqaai fai nongc jorm? Ninh gorngv hnangv nor. Liuz nor naaic yie zorqv daaih hnamv aqv. Yie gorngv mbuox Tin-Hungh, yie oix zuqc nongc nqaai hnangv. Ndorn naaic yie hnamv zuqc ndorn daaih mienh, mbuo mienh maanh baeqc fingx dauh dauh buov haa. Yie nongc jorm naaic. Ninh gorngv nqemh yie laengz joux waac naaic jorm naaic bun mienh naaic mienh gorngv nqaai nzengc, mbuo yiem mv duqv nor. Oix zuqc gaeqv nor, bang yie mv baac mv gaengh hiuv duqv. Haaix zanc gaeqv mv gaengh hiuv, maaih norm yinh maaih norm wuic. Liuz nor yie naaiv mingh gengh haih nqaai nzengc oc. Haih laaix zuqc gorngv joux waac mingh liuz nor, jiex nor mangc gaax yie zuqc Tin-Hungh gorngv zuqc gaeqv nor. Liuz yie hluotv faaux jienv maengx buatc norm la'bieiv, norm mbei nyei mbanv mbuov wuov, liuz bieqc nyei. Liuz nor ninh gorngv heuc gaeqv nor, mv haih nor zoux. Liuz nor se yie faaux mingh taux jiex wei njang mingh liuz, gorngv daaih nor mbuo mienh mbuo yaac mv duqv ziux bun mbuo mienh maanh baeqc fingx buatc. Naaiv mienh laaic duqv la'guaih gorngv nyei jauv. Se daaih gorngv deix jienv naaiv bun mbuo hnangv. Se gorngv deix waac dauh hnangv naaiv. Yie se duqv pienx nor la'bieiv mv baac ninh ndaix hnangv ndopv-jaangv nor. Yaac yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo duqv hiuv. Liuz wuov nzunc nor gorngv taux naaic liuz yie se naaiv gorngv hnangv mienh mv buatc nor, naaic mienh laaic duqv mbuo la'guaih douc lorqc. Yie se, yie yaac mv duqv ziux bun mienh, mv gaengh maaih yietc nyeic bun. Se gorngv deix jauv bun mbuo muangx naaiv lungh ndiev ninh gec hnangv nor. Se gorngv deix bun mbuo dauh dauh duqv hiuv. Liuz gorngv taux yietc hnoi dongh mbuo mienh nyei 30 oc. 30 wuov norm hnoi, gorngv taux mbuo naaiv 4 hlaax 30, se daaih duqv naaiv maaih norm nyieh dorn njiec daaih ndau naaiv daaih. Liuz se gorngv taux, gorngv deix jienv naaiv bun mbuo, ninh mbuo faaux aqv. Ninh mbuo faaux gu'nguaaic aqv. Ninh mbuo buatc heuc yie buatc ninh nyei biei siou jienv aqv. Yie maiv gaengh, wuov nzunc hnoi lorz mv buatc ninh nyei biei. Nzunc hnoi ninh mbuo ndie-ndorm aqv, koi daaih mv buatc nzengc aqv. Ninh mbuo faaux gu'nguaaic nzengc mingh, ninh yiem jienv nzengc njiec ndau nyei Sin Lin Pungh dorngx oc. Yie se gorngv deix jienv naaiv, longc yie se donv jienv naaic nyei lorqc. Yie se gorngv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx dauh dauh duqv hiuv. Liuz aqv, yie nzunc hnoi, yie koi daaih mv buatc nzengc aqv. Ninh mbuo za'naaic faaux gu'nguaaic nzengc mingh liuz, yie dorh daaih ninh gorngv heuc yie buatc ninh biei siou jienv aqv. Yie mangc wuov longh yaac mv buatc maaih kuov yietc norm biei yie naaic. Se gorngv daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx, yie wuonx jienv naaic liuz ndie-ndorm aqv. Ninh mbuo biaux nzengc aqv. Se gorngv hnangv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx waac dauh. Se gorngv hnangv naaiv, buatc longx zien nyei waac daaih daaih douc bun mbuo oc. Naaiv mv zeiz jaav nyei waac. Se gorngv deix jienv naaiv, mienh mv buatc nor, mienh laaic duqv la'guaih gorngv jaav bun mbuo lorqc. Naaiv yie se gorngv daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Haiz liuz yie naaiv mingh mbuo dauh dauh oix zuqc ei jienv ninh mbuo zien singx, daaih buv youc mbuo mienh maanh baeqc fingx oc. Yie se gorngv deix jienv naaiv buangh taux mbuo mienh maanh baeqc fingx liuz, yie aengx gorngv taux miuc nyei jauv, aengx gorngv dien miuc naaiv se bieqc huaav ninh mbuo Janx-Taiv deic-bung, zanc maaih norm Paa Ndaeng norm miuc, se yiem jiex ninh mbuo. Mv baac yie mbuo njiec duqv buo nzunc aqv oc. Mbuo norm miuc mbuo liepc daaih naaic, mv baac yie mbuo liepc mv gaengh ziangx, mv baac yie mbuo njiec mingh dimv jienv nyei. Se gorngv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx, bun mbuo dauh dauh duqv hiuv liuz, mbuo norm miuc mv baac se daaih yie mbuo mingh mangc jienv yiem nyei. Se gorngv bun mbuo dauh dauh nongx hnyouv. Se daaih hnangv naaiv yie mv baac njiec caux jienv Tin-Hungh, yie njiec mingh dimv jienv mbuo mangc jienv mbuo nyei. Liuz mv baac mbuo heuc yie mbuo, yie mv baac yie mbuo naaiv Meiv Guoqv deic-bung, mv baac yie mbuo gapv duqv i ziex ndorn nyaanh an jienv, mv baac haaix norm hnoi mv bei, yie daaih gorngv daaih aqv, daaih fungx nzuonx bun mbuo mienh maanh, bun mbuo faanv norm Paa Ndaeng miuc oc. Yie mbuo se gorngv deix jienv naaiv, norm mv bei yie daaih maanc fungx nzuonx bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Tin-Hungh nyei jauv ninh gorngv hnangv naaiv, bun taux mbuo dauh dauh duqv hiuv. Liuz haaix norm hnoi mv bei yie mbuo gapv duqv liuz nor, yie daaih doqc wuov mbuox, ba'langh mienh muoz doic yaac yietc dauh gapv deix. Se daaih haaix norm hnoi mv bei liuz nor, yie duqv nzoih liuz aqv, yie mbuo daaih doqc wuov, doqc jienv mbuox nyei oc. Ninh mbuo maaih nzoih mbuox nyei, haaix dauh bun mbu'ziex maaih nzoih mbuox, yie se gorngv deix jienv naaiv. Mv baac yie mbuo gapv duqv diqv dien, mv baac gapv maiv gaengh nangc nzoih. Haaix hnoi gapv duqv nzoih, yie mbuo daaih fungx nzuonx Paa Ndaeng oc, norm miuc oc. Bun mbuo mienh maanh baeqc fingx, dauh dauh mbuo yietc zungv daaih hlo fiuv faix ninh fun-faqv naamh nyouz. Yiem njiec haaix ndau se daaih yietc zungv wuov dauh daaih hlo fiuv faix, dauh baengh orn bun mbuo yiem naaiv mingh, mv maaih zei maiv naanc. Baengc zingh jauv hnangv yie gorngv nor, baengc zingh jauv naaiv daaih mv siou oc. Liuz aqv, mv baac yie se gorngv taux jienv naaiv, gorngv taux baengc zingh nyei jauv. Mv baac nyanc hnoi ndorm, yie mingh taux jiex cietv ziev mbuo njaangh mingh, mienh gorngv lungh zaangc aqv duih mbiungc, ndiangx zaangc cuotv wuom naaic, ndiangx za'gengh cuotv wuom hnangv nor. Yie mingh taux wuov ndiangx cuotv wuom daaih ndiu ndiu nyei oc. Yie se gorngv bun mbuo, mv baac yie zaeng duqv diqv dien nzuonx. Yie se gorngv hnangv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx dauh dauh duqv hiuv. Liuz waac dauh ih ndorm yie se aengx gorngv deix naaiv, buangh taux mbuo yietc zungv gorngv wuov daaih hlo fiuv faix dauh dauh bun mbuo baengh orn. Yiem naaiv mingh liuz gorngv douc waac, muangx waac dapv waac nyei mienh dauh dauh bun mbuo gorngv haiz liuz mbuo douc mingh mbuo gong-daqv zeiv-buonc bun dauh dauh duqv haiz hnangv nor, mbuo nyei zeiv-buonc dongh naaic. Yie se gorngv deix jienv naaiv, naaiv lungh ndiev yienc goiv yienc ziou dingh nyei jauv. Hnangv yie gorngv nor, mbuo daaih oix zuqc ei nongx Tin-Hungh, mbuo ei nongx ninh mbuo lungh zaangc. Liuz ninh mbuo daaih buv youc mbuo fun-faqv mv gunv nyanc norm deic-bung. Zinh hoz ninh mbuo gorngv tiuv liuz deic-bung yienc liuz lungh ndiev, liuz nzunc hnoi mbuo haih gapv zunv. Ninh mbuo nzangv yienc daaih bun daaih zepv nzoih. Haaix norm hnoi liuz ninh gorngv maaih nzoih ninh heuc yie qouh cuotv. Yie daaih zorqv daaih qouh duqv mienh camv, mienh camv yaac za'gengh buatc duqv hnangv nor. Yie duqv mbuo lungh zaangc nyei jauv liuz nor, yie haih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx mv gunv nyei fun-faqv naamh nyouz yiem haaix norm deic-bung ziou dingh, mbuo haih duqv buatc zien nyei hnangv nor oc. Waac dauh yie se ih ndorm gorngv deix njiec mbuo naaiv. Gorngv jiex hnoi ninh heuc yie douc yie daaih tengx ninh douc daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Yie mbuo naaiv ninh mbuo daaih gorngv mv gunv mienh daanh yaac baac yie mbuo daaih zuqc tengx mbuo douc nyei. Waac dauh yie hnangv gorngv hnangv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx, mbuo zuqc gorngv yie naaiv se daaih ninh mbuo zorqv daaih tengx ninh mbuo douc waac nyei mienh hnangv nor. Yie se daaih gorngv daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx dauh dauh duqv haiz liuz, ei jienv Tin-Hungh, mienh goiv zuonx Tin-Hungh nzuonx yaangh goux mbuo nyei fun-faqv naamh nyouz, weic zuqc ninh mv gorngv mv haih goux waac, mv haih gorngv waac, yie tengx ninh mbuo douc waac daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx dauh dauh haiz liuz ei jienv ninh. Mbuo yaac duqv norm ninh nyei zinh fingx deic sokv ziux nzoih mbuo gong-daqv siouc nyuonh dongh tin nyei jauv, borqv nzoih doh mienh. Mienh gorngv loz-hnoi, loz-hnoi doqc haih gorngv waac, zanc doqc mv gorngv. Yie buangh jiex nyei doqc waac, yie heuc doqc hnangv haaix nor naaic, heuc doqc ndaauc jaux yaac doqc yaac ndaauc duqv jaux daaih bun yie nyei hnangv nor oc. Yie se aengx gorngv taux yie naaiv haiz doqc gorngv waac nyei. Yie aengx gorngv deix jienv naaiv bun mbuo, mbuo mv haiz hnangv. Yie naaiv haiz doqc gorngv waac nyei. Yie se gorngv deix bun mbuo mienh maanh baeqc fingx dauh dauh haiz liuz, dauh dauh ei jienv Tin-Hungh nyei jauv. Yie se daaih buv youc mbuo zeiv-fun zeiv-faqv. Haaix hnoi ninh haiz yie daaih heuc ninh gorngv, yie mbuo heuc yie douc, yie daaih tengx ninh douc waac bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Hnangv nor baengc zingh jauv mv haih siou, mbuo zuqc ei nongx Tin-Hungh goux jienv mbuo mienh maanh baeqc fingx, oix zuqc maaih jienv yienh maaih nzoih bouh nyanv nzoih hungh nyei jauv. Hnangv nor se naaiv mingh waac dauh ih ndorm gorngv nzengc, yiem naaiv buang gitv yietc dauh baengh orn. Yie se ih hnoi gorngv diqv dien waac jienv naaiv, gorngv mbuo gorngv wuov mienh maanh baeqc fingx mv gunv yiem haaix norm deic-bung, maaih deix maiv gaengh bieqc hnyouv, maaih deix gorngv mbuo zaangc ong-taaix, dorh Tin-Hungh daaih zaangc, zaangc jienv. Nziex mbuo dorngc mbuo ong-taaix naaic, mbuo m'deix naaic mbuo mv dungx hnamv ga'naaiv mingh oc. Mienh maanh baeqc fingx mbuo dauh dauh, ei Tin-Hungh nyei mienh naaic, mienh maanh baeqc fingx dauh dauh yie hnamv daaih zuqc jauv aqv. Yie se gorngv naaiv bun mbuo, mbuo ganh maanc nzaqv jienv mingh, jiex hnoi mbuo ganh hiuv waac dauh hnangv naaiv. Hnangv mbuo ei Tin-Hungh nyei jauv naaic, ninh daaih mienh gorngv Tin-Hungh nzuonx yaangh, ninh goux mbuo fun-faqv, goux taux mbuo ong-taaix, goux taux mbuo nyei mienh gorngv goux yiem goux yaangh. Zanc mbuo mienh hungh aqv dungh naaic, mienv nyei hungh aqv dungh naaic, mbuo mienh nyei hungh yaac dungh naaic, mbuo gorngv hnangv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Haiz liuz mbuo dauh dauh ei jienv Tin-Hungh, ninh ziouc daaih, ninh daaih goux mbuo mienh maanh baeqc fingx. Hnangv nor yie daaih gorngv mbuox mbuo, baengc zingh jauv naaiv ninh mbuo maiv siou. Mbuo m'daaih zuqc ei jienv Tin-Hungh, goux jienv, mbuo daaih zuqc mangc ninh mbuo fing-soqv nzie nzoih mbuo zanc mv nyungc lungh ndiev, mv hnangv loz-hnoi. Yie gorngv mbuo loz-hnoi mbuo yaac mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo, Tin-Hungh mbuo gorngv mv haiz ninh nzuonx yaangh daaih gorngv, mbuo gorngv gaengh haih gorngv yienc lungh ndiev yiem ninh nzuonx yaangh daaih liuz, bun mbuo zunh waac daaih gorngv yienc lungh ndiev, mienh camv mienh maanh baeqc fingx m'daaih hiuv duqv gorngv yienc lungh ndiev se gorngv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx haiz liuz. Mbuo mv gunv mbuo yiem haaix norm deic-bung, dauh dauh ei jienv Tin-Hungh nyei jauv naaiv zuqc jauv aqv. Yie se gorngv naaiv bun mbuo, hnangv yie buatc daaih nyei jauv, yie ziouc caux ninh mbuo koi wuic nyei jauv, ninh mbuo yaac dorh daaih dorh mbuo douc waac nyei jauv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx haiz liuz. Mbuo dauh dauh ei jienv Tin-Hungh liuz nor, Tin-Hungh ziux gunv ziux goux mbuo. Maaih deix gorngv mbuo ei jienv Tin-Hungh liuz hnangv yie gorngv nor, mbuo waac dauh oix zuqc gorngv zien waac hnangv. Mbuo mv dungx nqoh baeqc, mbuo ei Tin-Hungh nyei mv baac mbuo nyei waac naaic nqoh baeqc jienv mingh aqv. M'deix jauv naaic, mbuo ei yaac maiv haih jangx Tin-Hungh, mv haih caux mbuo nqoh baeqc nyei jauv. Naaiv ninh mv nongc mbuo m'deix jauv naaic hnangv nor. Ninh haih ziex maaih zorqv zuiz nyei jauv. Yie gorngv mbuox mbuo naaiv, waac dauh naaic mbuo gorngv zuqc gorngv zien nyei, douc zien nyei jauv hnangv nor. Buov hung mbuo yaac za'gengh buov daaih mienh gorngv haih njoux duqv mienh maanh, njoux duqv mbuo ครอบครัว yietc zungv. Gorngv hnangv mbuo daaih gorngv waac mv zien mv jaav liuz naaic, mbuo ครอบครัว mbuo yaac njoux mv duqv hnangv nor. Mbuo nyei ong-taaix yaac haih zorqv mbuo zuiz nyei naaiv mingh naaic hnangv nor. Mbuo laaix mbuo nqoh baeqc nyei jauv naaic hnangv naaic. Yie se gorngv deix jienv naaiv bun taux mbuo mienh maanh baeqc fingx. Liuz Tin-Hungh daaih gorngv waac naaiv ninh yie nyei waac, gorngv daaih zunh daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx hnangv yie gorngv nor. Waac naaiv ninh mbuo nziang jienv yiem, nziang jienv mbuo nyei waac liuz se daaih haaix deix gorngv duqv zunh duqv yie daaih zunh daaih bun mbuo hnangv. Gorngv zunh mv duqv naaic yie mv gaengh haih zunh daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx muangx. Hnangv lungh ndiev nyei jauv naaiv goiv yienc nyei ziangh hoc naaiv, hnangv ninh gorngv nyei jauv naaiv gorngv daaih yaac haih haeqv mbuo mienh maanh baeqc fingx. Hnangv mbuo ganh zorqv daaih nzaqv jienv daaih hnangv yie gorngv nor, mbuo naaiv lungh ndiev mbuo ganh mangc. Hnangv yie gorngv njoux duqv mbuo mienh maanh, heuc mbuo gorngv lungh jieqv, heuc mbuo zuqc nzuonx biauv hnangv, mv haih yiem ndeic, yaac njoux duqv mbuo mienh maanh baeqc fingx. Hnangv daaih gorngv nziaaux daaih mborqv njiec yaac haih zuqc mbuo gengh hnangv nor. Hnangv yie se daaih gorngv hnangv naaiv, yiem naaiv mingh lungh zaangc Tin-Hungh nyei mba'ong hungh biauv yie duqv bieqc liuz, yie se gorngv bun mbuo, haaix dauh gorngv zoux nyungc naaic mba'ong yaac za'gengh haih piqv njiec nyei hnangv nor. Hnangv yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Naaiv lungh ndiev naaiv ninh mbuo mienh gorngv lungh yienc lungh ndiev, koiv-hungh mbienv ndau hnangv nor. Hnangv yie se gorngv deix bun mbuo feix koiv luangh hungh mbienv ndau. Liuz wuov nzunc hnoi yie se waac dauh gorngv deix jienv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx oc. Dauh dauh haiz liuz, haaix dauh eix duqv zuqc se gan jienv Tin-Hungh hnangv nor, aqv zuqc jauv aqv. Hnangv nor bun mbuo mienh maanh baeqc fingx haiz liuz, mv gunv mbuo gorngv hnangv gorngv ei zienh ei singx mbuo daaih gorngv wuov, ei mbuo nyei loz-hnoi mbuo saeng-zong nzipc zouv hnangv yie jiex gorngv nor, ei mbuo saeng-zong nzipc zouv, ninh daaih nzuonx yaangh daaih heuc mbuo saeng-zong nzipc zouv. Zuqc zouv mv baac heuc mbuo hnangv nor buov hung yiem naaiv mingh saeng-zong nzipc zouv, mbuo ong-taaix koi daaih, koi wuic zueiz jienv domh nzoih. Mienh gorngv wuov ninh goux nzoih, maaih lingh maaih singx ziux gunv ziux goux mbuo mienh maanh baeqc fingx. Ninh daaih gorngv hnangv nor, yiem naaiv mingh mbuo zaangc mienv maaih power nyei. Ninh gorngv hnangv nor bun mbuo dauh dauh duqv haiz liuz, dauh dauh ei jienv ninh oc. Waac dauh yie se gorngv deix jienv naaiv, loz-cou gorngv deix jienv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx haiz liuz, dauh dauh ei jienv, haaix dauh ei zuqc ei jienv Tin-Hungh hnangv nor, yiem naaiv lungh ndiev daaih yienc mv zuqc mbuo. Maaih deix gorngv ei jienv, mbuo mingh ndau haih zuqc baengc nqoi haaix naaic, mbuo gorngv daaih gorngv maaih deix yaac gorngv ei buov jiouv hung nyei yaac zuqc. Maaih deix mbuo gorngv waac, maaih deix yaac mv nangc zeix waac ninh gorngv nyei jauv hnangv nor oc. Hnangv yie se gorngv daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx haiz liuz, mbuo za'gengh mienh gorngv zien buv mbuo daaih ziux duqv ninh nyei buv, zien fing ninh daaih ziux duqv ninh fing-soqv daaih ziux mbuo horpc jaa mienh kuv hnangv nor. Yie se gorngv deix bun mbuo, gorngv haaix dauh hnangv yie gorngv nor, mbuo bieqc ei jienv Tin-Hungh liuz, haaix dauh gorngv gox ninh nyei mienh haih nzuonx seix hnangv nor, mbuo daaih hnangv yie gorngv nor, bun buov hung buoqc bieqc miuc ging nzoih Tin-Hungh, bungx yietc diuh wuov hungh geh, bun mbuo Tin-Hungh zipv faaux mbuoqc hnoi caux hlaax, zipv faaux guaic wuov gorngv wuov hleix zipv nzoih nzengc. Mbuo daaih fa'yienh youh faaux guaax tin-dorngh, yienh youh dingc deix jauv, ninh mbuo zuqc fiou nongx gong-daqv nyei jauv hnangv yie gorngv nor. Aav daaih yietv mv dungx nduov mienh nqoh baeqc jauv hnangv nor. Waac dauh aav gorngv ninh mbuo haih zorqv zuiz. Gorngv nqoh baeqc nyei jauv naaic, mbuo yaangh mienh zungv maaih deix zungv haih zorqv zuiz nyei. Mbuo naaiv mbuo baamh gen maaih deix maaih nduov mienh, mienh ndau naaic mienh nzuonx daaih zungv haih zorqv mbuo nyei zuiz, haih hemx meih nyei. Hnangv nor mienv nyei jauv naaic daaih hnangv naaic oc. Yie se gorngv deix bun mbuo mienh maanh baeqc fingx dauh dauh haiz liuz, dauh dauh oix zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei jauv daaih ziux gunv ziux goux. Mingh haaix ndau nyei baengc zingh jauv naaiv yie aengx gorngv taux baengc nyei jauv naaiv daaih mv haih siou naaiv yie gorngv nor, haaix dauh youh ndau oix zuqc haih nzuonx seix naaic ninh mbuo daaih gorngv ninh mbuo nziang naaiv ninh mbuo sorn lungh ndiev, sorn mienh maanh baeqc fingx. Hnangv nor mbuo daaih zuqc fiou nongx mbuo gong-daqv zeiv buonc nyei jauv. Hnangv nor mbuo daaih gorngv haih goux duqv mbuo horpc jaa mienh kuv. Gorngv waac zuqc gorngv zien hnangv nor liuz, mbuo daaih goux duqv mbuo nyei horpc jaa, haih buov hung daaih njoux duqv mienh. Gorngv hnangv mbuo daaih gorngv waac mv zien mv jaav liuz, meih yaac njoux mv duqv mienh maanh baeqc fingx. Hnangv nor yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Dauh dauh haiz liuz, haaix dauh zoux mingh ziouv deix naaic zuqc gorngv waac hnangv nor. Yie se gorngv deix jienv bun mbuo, yie mv gunv gorngv haaix dauh. Yie se daaih guaax dauh, ih ndorm gorngv deix jienv naaiv. Maaih deix gorngv ganh zuqc Tin-Hungh nziex dorngc zuqc mbuo ong-taaix. Mv haih dorngc oc, mbuo ong-taaix naaiv mv haih dorngc hnangv yie gorngv nor. Nziex ziouc gorngv hnangv mbuo ong-taaix naaic nor, nziex Tin-Hungh dangh ninh mbuo gorngv dorngc naaic, nziex ninh zungv mv haih nongc mbuo ong-taaix nor. Hnangv nor, yie se gorngv bun mbuo dauh dauh diuv, ong-taaix naaiv ninh gamh nziex jienv mbuo mienh hungh. Hnangv nor nzuonx daaih ninh goux jienv mbuo ong-taaix, goux jienv mbuo yietc zungv fun-faqv ndaamv-nyouz. Hnangv nor daaih gorngv mv dorngc mbuo ong-taaix nyei jauv. Yie se gorngv deix bun mbuo dauh dauh bieqc hnyouv. Liuz meih mbuo maaih deix gorngv buov hungh nziex haih dorngc mbuo ong-taaix naaic, mv haih dorngc oc. Deix jauv naaic yie mbuox mbuo, yie buatc nongx nyei daaih zunh daaih bun mbuo, yaac duqv ninh mbuo zien singx nyei waac, yaac ging caux ninh mbuo koi wuic daaih bun mbuo baamh gen duqv daaih gorngv wuov duqv ninh mbuo tin-fingx deic sokv ziux mbuo mienh maanh baeqc fingx. Hnangv nor mbuo dauh dauh ei jienv Tin-Hungh nyei jauv. Hnangv nor liuz, waac dauh ih ndorm yie se gorngv deix jiex naaiv, buangh gitv mbuo yietc dauh dauh baengh orn nyei naaiv mingh, dauh dauh maaih ninh tin-fingx deic sokv ziux nzoih meih mbuo oc. Dauh dauh cing gitv dauh dauh nor aqv. O mienh muoz naaiv, ih hnoi tengx mienh muoz mbuo buov deix hungh oc. Yie taux naaiv fin-domh nauz naaiv, liuz yie doqc naaiv jaa-fin ziouv lorz dangh zoux nauz tengx buov. Naaiv da'yietv dauh naaiv ninh nyei mbuox heuc ndau wuov Leiz Kaeqv Buv oc. Youv jiex jiuc damc wuov. Liuz ninh nyei, Leiz Kaeqv Buv, liuz ninh nyei jaa-fin ziouv naaic ndau wuov Leiz Faqv Mengh. Ninh naaiv tim ndau wuov Leiz Faqv Mengh, da'nyeic Hungh Kuaa. Ninh nyei jaa-fin ziouv naaiv Leih Liemh Faam Lorngh caux ndau wuov Leih Weih Yietv Lorngh. Leih Weih Yietv Lorngh. Ninh nyei ndau wuov jaaiv mun sin sietv da'mv haih longx duqv naaiv, aav lamh duqv naaiv yietc nyeic ziepc hnyangx oc. Naaiv jiex daaih maaih ninh nyei sieqv heuc ndau wuov Leiz Meix Seng. Ninh nyei ga'sie mun mingh zorc yaac mv longx, janx yaac dimv cuotv. Liuz ninh nyei buoz-mueic, buoz-nyatv haaix dauh yaac mun. Liuz ninh nyei tim ndau wuov Faqv Mengh, funx da'yietv Hungh Kuaa, da'yietv dauh dongh naaiv oc. Liuz jiex daaih maaih taux naaiv ndau wuov, naaiv yiem ndau wuov korqv-ngux, ninh nyei jaa-fin ziouv heuc ndau wuov Dangh Mengh Yietv Lorngh, Dangh Buv Nyeic Lorngh. Naaiv bun ninh dorn, ninh dorn naaiv heuc Faqv Cong, ninh dorn nyei mbuox heuc Dorn La'luc. Liuz wuov, mv haih dorng jaa mv benx mienh. Jaa-fin ziouv dongh wuov la'bungx bung, jangx gorngv ndaangc naaic se la'dangc buo, aengx dorng jienv jaa liuz, aengx tiuv daaih tim dauh dorn bieqc la'bungx bung heuc naaiv Taaih Cong Feix Lorngh, Taaih Gueix Feix Lorngh. Dongh dauh dorn dongh guaaic naaiv oc. Yietc daaih aengx caux ninh nyei sieqv-hlo dauh daaih, fin-ziouv fih hnangv nyei, ndau wuov Taaih Cong Feix Lorngh, ndau wuov Taaih Gueix Feix Lorngh, la'bungx mienh, buoz mun, buoz mbai, tim ndau wuov dangc sic zieqv, da'yietv Hungh Kuaa, aengx caux ndau wuov fu'jueiv, yaac yietc zungv mv nangc muangx waac nor, daaih dorc gorngv ninh ndau wuov mv nangc muangx waac oc. Naaiv jiex daaih mv dauh aqv, ninh nyei muoz-doic nyei jaa-fin, fin-ziouv heuc naaiv da'douh jangv wuov Taaih Cong Feix Lorngh, Taaih Gueix Feix Lorngh. Mv dauh naaiv Taaih Gueix Feix Lorngh, laengz dauh Faqv Ziou naaiv nzuonx seix mi'aqv. Ninh tov buov hung bun dangh ninh, ninh nzuonx seix bieqc gauh loz nzuonx seix mi'aqv. Liuz, ndau wuov ih zanc fu'jueiv yaac zoux hnyouv mv nangc wangc ndongc haaix. Wuov zanc ninh ziangh seix ziouc yie maaih hnyouv zoux mv horpc bei lorqc, ih hnoi daaih buov hung bun liemh caux jienv mv dauh. Liuz fu'jueiv se ndau wuov zoux hnyouv yaac mv nangc wangc nor orqc. Daaih yietc zungv naaiv doqc daaih aqv, dangh dongh nauz buov dauh hung bun oc. Caux jienv, caux jienv. Zingh haiv oc. Yiem haaix zeiz m'nqorngv heuc korqv-muoz, zingh haiv, mbuo jiu damc. Zuov daaih yiem Janx-Taiv Bienx Bung deic-minc cingx daaih maaih maiv haaix zeiz m'nqorngv sin sietv zong benx mbenc daav lorqc, buonv-sin dauh zanc ei yaac maiv nzaanx, dimv yaac maiv fiu. Cingx daaih haaix zeiz m'nqorngv zueiz yaac maiv orn, buov yaac maiv njormh caux ninh nyei daaih nyeic diuh hungh kuaa nyouz zaangv. Daaih nyeic diuh hungh kuaa nyouz zaangv yaac benx ziangh haaix zeiz m'nqorngv gorngv wuov zorqv siouv leiz-dauh haaix zeiz mun dongz laangc dongz. Oix zuqc nzuonx daaih gorngv wuov haaix zeiz fun-faqv naamh youh dauh dauh maaih zeiz benx naanc yiemc zeiv gorngv wuov dauh dauh oix zuqc mangc Tin-Hungh nzuonx ziux zinh sokv nzuonx nor. Oix zuqc maaih hieh zienh orv gueiv se domh nzoih kuinx nqoi oc. Kuinx nqoi nyiec dauh zeiz ndaangc mbuo buangh zuqc haaix dauh cung zienh cung gueiv yietc diuh gorngv suiv 500 cung zienh. Beiv duqv haaix dauh zorc nongc yaac baac mv bei fun-faqv naamh youh ih hnoi maaih zeiz benx naanc daav lorqc buonv-zinh dauh zaangc ei yuoqc maiv nzaanx dimv yuoqc maiv biu. Cingx daaih kaux tin, tin mbinh kaux deic, deic siem kaux taux Tin-Hungh oix zuqc nzuonx daaih tengx ndaangc mbuo nzuonx daaih haaix ndau maaih hieh zienh orv gueiv se kuinx nqoi. Nyiec zienh orv gueiv nzuonx daaih kuinx nzaanx nzuonx daaih haaix zeiz gorngv ndaangc mbuo haaix weic jaa-fin se oix mangc Tin-Hungh nzuonx daaih kuinx nqoi oc. Kuinx nqoi nor se gorngv zong horngc haaix horngc jaa-fin haaix dauh mv weic nor haaix zeiz zoux ziouv haaix zeiz nqoi zouv buonv zouv jaa-fin haaix dauh mv weic nor zoux ziouv se oix mangc Tin-Hungh nzuonx daaih kuinx nqoi yietc nyienh kuinx nzaanx. I nyienh kuinx suonc nzuonx daaih kuinx jamv haaix zeiz sienx hengh sienx jamv bun ndaangc mbuo dauh dauh ndutv zei dauh dauh ndutv naanc, ndutv cuotv buonv-zinh dauh zaangc bun ndaangc mbuo zueiz yaac orn buoqv yaac njormh kiv benx bun ndaangc kiv suiv bun diemh zueiz haaix zeiz wuonh daaih mv taux baengc maiv hnyouv oc. Nzuonx daaih heuc jiex ndaangc mbuo haengh sic zingh ginx buonv zouv jaa-fin koi daaih yietv weic zingh daaih haaix zeiz gorngv yietc dauh haaix zeiz i dauh buo dauh zeiz zeiz zingh yienh nzuonx daaih mv deix gorngv wuov yietc maa i orn yietc maa i lorh. Zuangx yienh nzuonx daaih yiem zuangx janx-taiv bienx bung deix minc maaih zeiz benx naanc daaih haaix zeiz gorngv baac kaux taux Tin-Hungh mbuo oix zuqc tengx ndaangc mbuo nzuonx daaih dimv cing. Dimv cing haaix mengh nzuonx daaih haaix ndau hieh zienh orv gueiv se domh nzoih kuinx nqoi yietc zienh orv gueiv oc. Nzuonx daaih yietc zienh haaix zeiz mv gorngv yietc diuh gorngv suiv 500 cung zienh. Domh nzoih kuinx zienh nqoi ei kuinx singx nqoi en nqoi siouv tov wuonh tov mbaeqv haaix zeiz bun ndaangc mbuo bungx wuonh houc sin bungx mbaeqv houc maengc. Oix zuqc bungx longx ciouv zoih gitv nquenc oc. Dauh dauh bun ndaangc mbuo mv bun maaih zeiz benx naanc. Ih hnoi Tin-Hungh gorngv jiex ti jiex nzuonx daaih feix nyunc cau zunh nzuonx daaih ziepc nyeic jaax zong nyaah hnoi. Ih hnoi yiem naaiv sienh youh mv jaa ziqc Tin-Hungh nzuonx daaih tengx ndaangc mbuo siou cuotv mv deix cien zoih baengx nquenc. Siou cuotv wuonh louh wuonh tiex baengc haaix zeiz gorngv zorqv siouv leiz dauh sietv zong sin sietv haaix zeiz benx ziangh sin sietv zong baengx nquenc. Zorqv juoqv leiz dauh mun tongx yaac oix zuqc nzuonx daaih sienx hengh sienx jamv om haaix zeiz omx yaac oix biu mun yaac oix laangh. Domh nzoih sienx hengh sienx jamv sienx hengh sienx duqv zorqv cuotv haaix zeiz gorngv duqv tongx loz tongx haaix zeiz domh nzoih siou nqoi. Nzuonx daaih haaix dauh gorngv wuov ninh nyei naamh zaangv nzuonx daaih benx maaih qiex beiv qiex daanc yaac domh nzoih kuinx nqoi. Domh nzoih kuinx suonc yietc nyienh kuinx doqv i nyienh kuinx nzanc yietc nyienh kuinx nqoi i nyienh kuinx hengh oc. Mv bun nzuonx daaih haaix zeiz qiex beiv bun qiex daanc domh nzoih haaix zeiz weih luangh zoux ziouv Tin-Hungh ih hnoi maaih lingh maaih singx. Domh nzoih tengx ndaangc mbuo siou zoih gitv nquenc siou zoih bungx longx mv bun haaix dauh maaih zeiz benx naanc. Oix zuqc nzuonx daaih siou nqoi mv deix juov zoih maaih zoih siou nqoi juov zoih maaih naanc zuqc zoih siou nqoi haaix zeiz mv deix gorngv wuov hieh zienh orv gueiv kuinx nqoi nyiec zienh orv gueiv nyiec zienh cung zienh cung gueiv yietc diuh gorngv suiv 500 cung zienh domh nzoih kuinx nqoi oc. Mv bun ndaangc mbuo nzuonx daaih nqoi siouv tov wuonh tov mbaeqv bungx nzuonx ndaangc mbuo nquenc yienh faam wuonh cietv mbaeqv maaih wuonh houc sin maaih mbaeqv houc maengc zueiz yaac orn buoqv yaac njormh. Dauh dauh weih luangh zoux ziouv weih jaav zoux leic ih hnoi laengz jiex ndaangc mbuo Mengh Hungh douc zienh gengx singx, baaix zienh baaix singx ih hnoi Tin-Hungh zipv maaih zipv hungh zipv nzoih haaix zeiz ndaangc mbuo haaix zeiz fun-faqv naamh youh. Mengh Hungh douc zienh gengx singx Mengh Hungh oc. Yiem maaih janx-taiv bienx bung deix mienh nor, nzuonx daaih domh nzoih zipv nyinh zipv youh haaix zeiz zipv jiex haaix zeiz bun ndaangc mbuo longx baengc jiem-yietv longx baengc jiem-zeiv oc. Nzuonx daaih haaix zeiz mv dungx gorngv wuov haaix zeiz tor baengc jiex yie yaac bun tor baengc jiex zeiv. Yietc nyienh gorngv jiex i nyienh tov nqoi haaix zeiz baengc leih sin sin leih zorngh beiv naaiv yietc dauh zaangc la'kuqv lorqc buonv-zinh dauh zaangc beiv naaiv yietc dauh zaangc la'kuqv sin. Tov maa leih orm tov maa leih siuv baengc leih sin sin leih zorngh longx baengc jiem-yietv longx baengc jiem-zeiv beiv naaiv fatv suiv dingh liouh oc. Bun mbuo baengc dauh dauh ndutv zeiv ndutv naanc nor. Bun mbuo, bun mbuo dauh dauh sin heng dauh dauh longx baengc yaac gorngv wuov sin sietv yaac nor aqv. Haaix dauh sin mbaengx gorngv wuov buoz mun yaac nor, haaix zeiz ga'sie mun yaac nor aqv naaiv mingh.